Chào nơ. ꞌMá dám ải Phong ꞌpi ꞌnọng ơi. Tiêng ꞌnị ꞌlẹo ꞌva ꞌmí ꞌquá ꞌtáng ꞌnớ, ꞌchí ꞌva ꞌmá kin chảu ꞌtẹ ꞌém seng ꞌnị ꞌnạ, ꞌpú quay hảư ꞌchí ꞌva ꞌmá đe. ꞌCọ ꞌnhắng ꞌnọ ꞌi điêu hảư đi chăn ꞌnớ. Ê, ải Buôn, ôi, thăm ꞌmứ ꞌnọi ꞌnưng ải. Cốc sớc. Ải Buôn ꞌnị ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ơi. Ải Cương ꞌi ꞌcọ báu hên ꞌnớ, song bươn đâu ꞌnị ꞌnạ. Ai ꞌlạ, ai ꞌlạ. Khỏe ꞌnớ. ꞌI ꞌnọ ải. ꞌI ꞌlạ phú au cu ꞌi ải, ải Cương ꞌlạ ꞌnị ꞌnạ. Báu tốc nong ꞌnị ꞌnạ, tốc nong đé báu? Hả? Ăn ải Phong ꞌpi ꞌnọng ơi. Ăn ꞌva ꞌnạ. Yeah. ꞌI ꞌnị. Ải Phong thời gian hiếm hoi ꞌmá ꞌhế xuất hiện lại ꞌpi ꞌnọng ơi. Ải Buôn ꞌnị ꞌtẹ ꞌcọ, Buôn pom hua pom ꞌcọ ꞌmưa ꞌcọ ꞌnạ. ꞌQuá. Hả? ꞌMưa báu cai ꞌcợn ꞌcọ ꞌmưa ꞌnạ. Buôn ꞌnị. Chăn cha ꞌchu đó ꞌmắn. Ơi, hên ꞌnớ, hên ꞌnớ ꞌi. Ải Buôn ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. TikTok. Thời gian ꞌnị ꞌpi ꞌdệt kin ꞌtáng ꞌnạ đi ải Buôn? ꞌCọ Hà Nội ꞌnị ꞌvạy khó khăn ꞌnớ ꞌnọng ơi. ꞌMưa ꞌnhắng pay hơng ꞌcợn ꞌnạ báu? Báu ꞌchưa ꞌmá ꞌhướn, ꞌmưa hảư ꞌmưa khe hảư chảu hảư. ꞌCọ pay hơng, ꞌmưa pay hơng ꞌcọ pay pom căn ꞌnớ ꞌcọ ꞌnọng ꞌpi. ꞌNạ. Kẻ ꞌnọng pay pom căn ꞌhôm xe. Khé điện ꞌmắn ꞌphắng ꞌnạ, ꞌcọ đảy tiếp chảu. Khé điện ꞌmắn ꞌphắng đe đe. Ôi, ꞌmí song ꞌnị seng ꞌnị. Hả? ꞌMí song. ꞌMí song báu? ꞌMí song ꞌmắn ꞌnạ đổ chuông. ꞌMí song ꞌmắn ꞌnạ đổ chuông. ꞌCọ khe hả, ꞌmắn ꞌnạ khe đảy dú hên tút tút dú hên ꞌnị. ꞌPi ꞌLẹo ꞌmí song. ꞌPi ꞌnọng, ải Buôn ꞌnị khe báu ꞌmặc ꞌphắng ꞌmá ꞌva ꞌnạ đi. ꞌCọ đảy ꞌcọ khe quay. ꞌMắn pên ꞌpi au ꞌcợn ꞌnạ báu ꞌnạ. Thời gian ꞌnị. Au ꞌmưa báu. Hả? Au ꞌmưa báu ꞌtẹ ꞌnọ. Pay cáu đi ꞌcọ. Pay cáu. Kin đao căn ꞌnạ, ꞌmưa ꞌpi ꞌnọng kin đao dăm. ꞌMá ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌmá kin đao dăm. Ê, ꞌmắn ꞌnị ꞌlạ ải Buôn pay ꞌtẹ ꞌmá ꞌnị ꞌlạ. Buôn sân can phòng. Chào ꞌpi ꞌnọng. Ăn ꞌmắn khai ꞌnạ, hảư pay seng ꞌcọ. Lảu, lảu ꞌnị ꞌnị. Hả? ꞌMá ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ải Buôn ꞌmá. Hảư ꞌchư ꞌnớ ải Phong ꞌnớ, hảư ꞌchư cá ꞌhướn cá dảu. ꞌNe ꞌnạ. Khay ꞌcọ chính đé. Au ꞌnhứa ꞌvẹ cá ꞌmá ꞌmá ꞌlạ. ꞌVẹ ꞌnớ, ải Buôn. Bát thả rát đi. Ba kin tum ải bát thả rát đi. Bát thả rát đi. Rát sẹt ꞌcọ ꞌnị. Ui, ăn ꞌnị. Kip có đúng báu ꞌnạ? Chả ꞌnị kin đao đảy đảy. Bát thả rát. Kin đao ꞌcọ ꞌpú rát ꞌtọ. Chả ꞌmí. Bát thả rát kin căn ꞌnạ hả? Kin thẳng ꞌmá thả hòn ꞌcốn ꞌcọ ꞌnọ. Chứ kin ꞌcọ sao ꞌmá ꞌlạ kin ꞌnị ꞌmá thả hòn ꞌcốn ꞌmá ꞌnạ. Ải Buôn ꞌtẹ ꞌnị ꞌlạ ải Cương. Xin đỏ chọn ꞌmá ꞌnạ. Ải Cương ꞌnị đâu. ꞌMía cú bẻo ải báu bang. ꞌMía cang ải báu hang ꞌva ꞌnạ ꞌchư chảu ꞌnạ ꞌchư ꞌmưa pá khắp sa ꞌi siết ꞌnị. ꞌI siết chia sẻ khửn ꞌnạ son ꞌva ꞌnạ. ꞌI siết. ꞌI đa ải Buôn. ꞌI siết đi ꞌnạ cá. ꞌI siết. ꞌMứng đảy hên ꞌnạ ꞌi siết à? Hả? Ô, ải pay cón sụk ꞌquá ꞌnạ. Pí, pí. ꞌMá ꞌi siết. ꞌI siết ăn báu? Hên ꞌcọ đa ꞌlạ. ꞌCọ pay tuần sau ꞌchớ. Hên ăn tuần sau đi chăn. Ô, ꞌmá ꞌi siết à, ꞌmá ải ꞌnị, ꞌmá ải phua ꞌi siết ꞌnị. Ô, chảu Buôn hảư đảy sẻ ꞌmá ꞌnặn ꞌpưa lông ꞌpi ꞌnọng ꞌtáng. Chả đơm sẻ ꞌquá ꞌnạ Buôn ꞌi chụp bươn. ꞌCọ chụp bươn. ꞌMá ꞌcọ ăn ꞌnọ. ꞌMắn phao pá ꞌtáng ꞌmá ꞌhung đi. ꞌHung đi đảy, ꞌmưa ải. ꞌCơn ꞌmưa ꞌmá hơng ꞌnạ báu? Hả? ꞌMưa ꞌmá hơng ꞌnạ báu? Ải sam ꞌmưa ꞌnọ. Sam ꞌmưa ꞌnọ. ꞌMá ꞌtẹ ꞌmưa đa ꞌlạ. Thảo ꞌmưa. Hả? ꞌMá ꞌmưa ꞌquá ꞌnung ꞌcọ. ꞌTẹ ꞌmưa đa ꞌcọ, ꞌcơn sụp ꞌmá khắp ꞌcọ chết ꞌchí khe chu hăng đảy ꞌcọ ꞌnọ. ꞌMá ꞌcọ ꞌnạ hảư hên ꞌquá ꞌcọ ꞌcơn hên báu? Hả? ꞌMá ꞌcọ ꞌnạ hảư hên ꞌquá ꞌcọ. ꞌCọ khe ꞌnị, ꞌmứng dú ꞌhướn đa, nói chung ꞌva ꞌmứng dú ꞌhướn đa, ꞌchí khe ꞌmứng kin ꞌlẹng đa. ꞌMứng dú ꞌhướn khe ꞌmá khe hăng đảy ꞌcọ. ꞌNe. Khe cá khe, sửa ꞌlạ ꞌnị. Hảư hên đa ꞌpi ꞌnọng ꞌnị. Phong ꞌtẹ dú ꞌhướn khe đa. ꞌMứng ꞌmắn ꞌnắm à? Báu, ꞌmắn báu ổ cu đảy song bươn ꞌnạ, sam bươn ꞌnạ ꞌquá ꞌnạ ꞌnọ. ꞌMứng đảy pay đảy kỉ bươn ꞌnị? Công nghiệp ꞌcọ ꞌmắn báu ꞌmí ꞌmá. Báu ꞌmí ꞌtẹ. Báu đảy ổ căn ꞌpi ꞌnọng chăm đa hả, báu san. Tưa báu khe ꞌmắn báu ꞌmí ꞌmáng ꞌva ꞌnạ, tưa pay ꞌmí ꞌmáng đa hả, tưa ꞌnị ꞌmắn ꞌhọi. Đa ꞌmí ꞌnọk páo chứ ꞌnạ ꞌnọ. Trường báu ꞌmí ꞌmáng. ꞌNọk páo ꞌtẹ ꞌcọ. Ê, dú, ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌNị đa. Hôm ꞌnọng Cương ꞌmá kin ꞌnị ꞌnạ khốp. ꞌMá ải Cương, ải Cương, ải Cương. Báu ꞌto ꞌcọ ꞌnhắng ꞌchớ chốp báu ꞌtẹn ꞌcọ đảy. Báu ꞌto ải Buôn pon ꞌnọ. Hả? Au ꞌmá té ꞌmưa ai ꞌmá. Báu sẻng mắc cảm kỉ ꞌsịn nả. Mắc cảm kỉ đảy ꞌmá. Sau ꞌmá bươn ꞌcọ, sau ꞌmá ꞌtứ đa sau ꞌmá ꞌcọ ꞌnọ. Ải Phong ꞌnị ꞌnạ. ꞌNọi ꞌcọ ꞌmắn ꞌcọ khong lai đe, khong ꞌpéng ꞌnị ꞌmí ꞌcọ đảy ꞌva. Sau ꞌmá ꞌlạ kin, kin đảy. Ải ꞌcọ kin ꞌnạ ꞌlọ. ꞌNị ải Phong ꞌnị ꞌnạ, ꞌnị ải Cương. Mê ꞌnị sẻng. Mê ꞌnị kin. ꞌMắn ꞌnị. Đa ꞌcứm chứ ꞌmá ꞌmặc khả ꞌmắn khong ꞌvắn gốc nải ꞌnạ, chắc chảu ꞌván hẳn đa thử ꞌnạ ꞌva ꞌnọ. Mê kiểu ꞌnạ. Ai ꞌván pă chả ꞌmá đảy, ꞌmá ꞌcọ. Kiểu, kiểu. ꞌMá ꞌcọ đó. ꞌMá ꞌcọ khẳng ꞌnéo ꞌlạ ꞌmá ꞌlạ. Cá bu ꞌmá ꞌcọ. Ăn ꞌtoi ꞌnị. Ngon ꞌnị. Sau đa ꞌmứ ꞌlạ sau. Sau đa ꞌmứ ꞌnạ. ꞌMưa ai đa ai coi à. Ăn ꞌmá ꞌcọ ꞌsớ pé sa óm bai ꞌhịt ꞌnặn báu ăn. Báu chứ ꞌmá bai ꞌnị. Hả? Báu chứ ꞌmá bai, cái này ꞌmá bai, hăm ꞌmá bai. Sa ꞌmá ꞌmá ꞌcọ. Cá bu ꞌnạ. Bác cốt thầu con bác thầu này, cốt thầu này. ꞌVa phở ꞌhụ óm đa, đa lai đảy kin ngon, ꞌva phở ꞌhụ óm đa, ꞌmí ꞌngoá óm đa. Chứ ꞌva khả ꞌnạ. Cắn ꞌmắn có. ꞌMí thẳng ꞌchương ꞌchưa ꞌnị ꞌmá. ꞌMắn báu pưới. Báu pưới. Muốn óm ꞌnặm ꞌsớ đa ꞌva ꞌvạy đa ꞌva. ꞌMú ꞌdệt ꞌva. Ai đạ ꞌnị ꞌnạ. Pả hiến ꞌdệt đa kin ngon. Muốn ꞌvạy đa ꞌva ꞌvạy ꞌchọ óm ꞌnọ. Yên cả hẳn, ꞌva ꞌnị é. Báu hao chứ báu ꞌmặc, ꞌmá ăn kin ꞌmá đơng ꞌpứng ꞌpứng ăn ꞌmá ꞌcọ. Báu ꞌpứng ꞌpứng. Báu sung bàn, báu bàn hăng ꞌnạ. Báu chứ ꞌva óm ꞌmá đa. ꞌMá kéo kin kẻ ꞌphắn pả ꞌmí gia vị ꞌsớ ꞌchớ ngon ꞌnị. Ôi, gia vị. Cốt thầu ꞌnạ, bác thầu ꞌnạ. Ôi. Mai ta tết là cũng hòm. Ôi, pả ế. Ải Phong. Ôi, ăn ꞌnón tó báu ꞌmí ꞌmá khay. Báu ꞌmí ꞌnạ. Pả ꞌsớ. ꞌPi ꞌnọng ơi. Ngon. Kháng ꞌnạ. Thế là chứ au ꞌnón tó cái ꞌmá ꞌsá đi cả cửa ꞌmướng ꞌva, ta chỉ kin thảo. Ăn ꞌnón tó báu ꞌmí ꞌnạ, hả khay. ꞌMắn au tắc kẻ ꞌmá ꞌmá. Phải, ꞌmá tua đi. Bươn ꞌnạ tắc kẻ đi. Tắc kẻ đó. Bác ꞌmá đảy ăn đi ꞌcọ. ꞌChoi pứt đêm ꞌcọ. Tắc kẻ ꞌtoi đé. Báu kin đảy đi, ăn tắc kẻ. Chứ ăn tắc kẻ, chứ ꞌmá kin kẻ. Ai ꞌmá tẻng ꞌcọ. Ôi, ôi, dàn, ꞌmắn nhíp pả ꞌmá, pên ꞌnón ꞌnặn ꞌhướn. Ai hăng nhá hông. Tắc kẻ. Tắc kẻ. Báu nhíp dàn, ꞌcú ꞌnạ 12 ꞌchớ ca ꞌcứn ꞌnạ. Ôi, ꞌchoi. ꞌNón ꞌcọ. ꞌNón ꞌnị ꞌnạ. Ê. ꞌNón ꞌcọ. Hả? ꞌNón Minh Thắng ꞌnạ, pay ꞌnón dàm ải đua, ải Hùng ꞌnạ. Minh Thắng ꞌnị ꞌnạ, đảy ꞌnị ꞌnạ. Ải pay ꞌcốn hả đa. Minh Thắng đa khéo khéo. Ải đa sếp công ty đa. Đường Minh Thắng thế hả? Đường Minh Thắng. Ăn khăng ăn. Cái đa đi. Hả? Bác Minh Thắng được đấy. Ngon. Thắng chứ không cái thì cứ đoán tái cái phải vẫn cái nó cho ꞌnón Minh Thắng. Đau đau ấy. Tái kin ꞌtị. Đoán tái cho Minh Thắng. Hả? Nó tái kin ꞌtị. Ôi, nó kin cái đó. Nè, nè, bây giờ hàng má đà. Pả ꞌviến sắp má đó. Pả ꞌviến má đó. ꞌViến sắp pả ꞌviến ꞌnị. Đi ta đẻ, hàng má đà, nè, nó. Hả? Thế mới, mà có hát đồ mẹ chủ đề của sếp đó ha, bất kỳ biết có. Quay máu qua tài cơn. Hả, báu hên ꞌnặn ꞌnị, phở quay cả. Phở quay, hả, báu hên đảy à, ꞌva ꞌcơi. Cái chiếc bươn xin có. Hả? Bươn lai chứ ta. Phở, song bươn ꞌnạ đó. Phở báu ꞌtiện nhập quay điện thoại cả báu pên đe sua. Bác sẻng ꞌnạ, xị cả hả lại. ꞌMứng ꞌvạu, ꞌmứng đúng rồi đấy, ꞌmứng ꞌvạu. Cả bình đó chứ chứ đây là cái té phải phá rốc bom càn. Hả, ꞌmứng điêu. Sua ꞌnạ ꞌmá ơi, kin đao sua đu. ꞌPi ơi. Ai, song bươn lai pay. Sua ꞌva. Xin đúng cỏ. ꞌMá ơi, ꞌpi ơi. Chị Hạ mưa đó cỏ. ꞌPi ơi. Bươn lai. Bươn lai, bươn lai, bươn lai. ꞌMá ơi. ꞌMá, ꞌmá đi. Nè, ꞌva, pơ khe cún cả nhân ha au máy pay chơi. Báu pên.